بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گوٚبرو، سون کلاس چھُ اَز ففتھ، سبجیکٹ کشمیری۔ ٹاپک سون چھُ ہیرتھ۔ یعنی ہیرتھ پوٚر اَسہِ راتھ۔ اَمیُک دوٚیِم پیراگراف چھُ اَسہِ پَرُن ہیرتھ ہُنٛد۔ یعنی پیج نمبر 67، پیج نمبر 67۔ ففتھ والیو، گوٚبرو، کٔڈِو سا کِتاب تُہۍ۔ ہیرتھ چھِ اَسہِ پَرٕنۍ۔ اَسہِ پَریو راتھ ییٚلہِ اشفاقن ونیاو، یہِ ہا گوٚو پتہٕ وُچھُن، آنٹی، سیُن کیٛاہ چھُ؟ ممی، یہِ ژٕ کھٮ۪کھ؟ ممی، ماجہِ وونُس، یہِ ژٕ کھٮ۪کھ؟ صبا ؤژھ، بہٕ ونے ہیرژ پٮ۪ٹھ کیٛاہ کیٛاہ سِنۍ چھِ رنان۔ ویٖر جی، مےٚ چھِ خبر، ژٕ آسکھ نا ابا جِیَس سۭتۍ راتھ یور آمٕژ۔ آنٹی تہٕ انکلس ہیرژ مبارک کرنہِ۔ جیوتی، یِتھہٕ کٔنۍ مےٚ بہٕ ممی تہٕ پاپس سۭتۍ اشفاق تہٕ صباہُن گَرٕ گٔمٕژ ٲسٕس عیٖد دۄہ۔ اشفاق، مگر آنٹی، میون سال ہے، مےٚ چھِ کلہٕ سارویو کھۄتہٕ خۄش کران۔ گوٚبرا، پھِرِو سا وَرُق۔ 68 پَرو أسۍ۔ ممی، کَلٲے تہِ کیٛاہ کھیٛاوَتھ؟ بیٚیہِ وَن سا، گوٚبرا، کیٛاہ کھٮ۪کھ؟ صبا، بہٕ وَنَے، روغن جوش، یَکھٕنۍ، مَژھ، ژوٚک ژَروَن، وغیرہ وغیرہ۔ ویٖر جی، یِم سِنۍ آسنَے ویشنو سِنۍ چھی ژےٚ رٔنۍ مٕتۍ آنٹی۔ ممی، وَن سا ٹاٹھیا، ژےٚ کیٛاہ چھی خۄش کران؟ جیوتی، بہٕ وَنَے ویٖر جِیَس چھِ ندٕرۍ یَکھٕنۍ پسنٛد۔ اشفاق، آہا، ٹیوٚٹھ ٹیوٚٹھ دَمہٕ اولُو تہٕ لیٚدٕر ژامَن۔ مےٚ ہیوٚتُن ٲسَس آب یُن۔ ممی، کَتھَے کٔرِوا کِنہٕ ؤتھِو، پٔکِو جیوتی مےٚ سۭتۍ۔ ممی تہٕ جیوتی نیران۔ ویٖر جی، گۄڈَے وُچھ، ہا بہٕ چھوٹا بھیم۔ صبا، اشفاق وۄتھان۔ اشفاق، ویٖر جِیا، مےٚ ہیوٚتُن بۄچھِ سۭتۍ دۄہلہِ تارکھ بوزنہٕ یِنۍ۔ ویٖر جی، الٲے دۄہلہِ تارکھ۔ سٲری چھِ ژَرِ پوٚپ کران تہٕ اَسان۔ اشفاق ویٖر جِیَس نَرِ تھپھ کٔرِتھ نٮ۪بر کڈان۔ صبا تہِ چھِ پتہٕ پتہٕ نیران۔ صبا تہِ چھِ پتہٕ پتہٕ نیران۔ وُچھِو گوٚبرا، اَتھ چھِ پٔتۍ کِنۍ یِم کینٛہہ الفاظ معنی۔ کَل گٔے دھیان۔ کَل کیٛاہ گٔے؟ چھَنا کٲنٛسہِ ہَتھ ژَتجی أمِس کَل گٔے دھیان۔ یا وَنو خیال یا اِرادٕ، یا وَنو اِرادٕ۔ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ گَرناوٕنۍ۔ گَرناوٕنۍ۔ گَرناوٕنۍ کیٛاہ گوٚو؟ گَرٕچ صفٲیی۔ گَرٕچ صفٲیی۔ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ وشنیو، وشنیو، وشنی۔ وشنی معنی گوٚو سبزی کھٮ۪نہٕ وٲلۍ۔ وشنی چھِ وَنان تِمَن، یِم زَن آسَن سبزی کھٮ۪نہٕ وٲلۍ، کھٮ۪نہٕ وٲلۍ۔ یا یِم نہٕ ماز کھٮ۪وان چھِ، تٔتھۍ چھِ تِم وَنان وشنی۔ سادُن۔ أسۍ چھِ عام وَنان ییٚتہِ، یہِ پوشُن، یہِ مےٚ پوش تہٕ۔ یعنی، مگر ہُپٲرۍ چھِ بیٚیہِ، أسۍ چھِ کمرازٕ، یِم مَرازٕ سایِڈٕکۍ لوٗکھ، تِم چھِنہٕ وَنان پوشُن، تِم چھِ وَنان، مےٚ ساد تہٕ۔ ساد معنی گوٚو کٲم أنٛزرَنَس منٛز مدد کَرُن۔ کٲم أنٛزرَنَس منٛز مدد کرُن۔ سادُن کیٛاہ گوٚو؟ کامہِ پوشُن، یعنی مےٚ پوش، یعنی یہِ کٲم کرنَس۔ مےٚ ہسا چھِ تھل لاگٕنۍ، مےٚ پوش تہٕ أسۍ چھِ وَنان پوشُن، مگر اَتھ چھِ وَنان کٲم أنٛزرَنَس منٛز مدد کرُن۔ مےٚ ساد تہٕ ییٚتہِ تھل تھٔج۔ توٚر سمجھ؟ کَل گٔے دھیان آسُن، یعنی اِرادٕ۔ أسۍ ہسا چھِ أمۍ، ژےٚ چھِ زیادٕ آیہِ گِنٛدنَس کَل۔ گرناوٕنۍ گٔے گرٕچ صفٲیی کرٕنۍ، گرناوٕنۍ۔ أسۍ چھِ وَنان خانٛدرَس دۄہ، اَسہِ حض چھِ صُبحَس گرناوٕنۍ۔ گرناوٕنۍ معنی گوٚو گرَس کران صفٲیی وفٲیی۔ وشنی معنی گٔے یِم سبزی آسان کھٮ۪وان، تِم آسان ماز کھٮ۪نہٕ وٲلۍ، تِم ونان وشنی۔ سادُن گوٚو کٲم أنٛزراونَس منٛز مدد، کٲنٛسہِ مدد کرُن کُنہِ کامہِ منٛز، تٔتھۍ چھِ ونان